Ha, ımruj əmə kuə polo bəpatemon. Bı kuə polo patero bəmə lozime jıqo dırozə bırz, ku, sə səkə ruən, tiki ğənd, tiki nəmək, zəfəron. İyən şımə zındon ki, be suyə moy, be əzıni, suyə moy hukmən bəpe bıbu kuə polo tono. Çumçıki ım kuə poloye, nemide suyə moy bəharden. Bırzımon əmə navbənə dəxsniyəmone. Jıqo nəmunə. Isə lozime ımi, ım polo dəçini. Yəni bırzımon şıştə. Dəçinidəmon jıqo. Kuən navbənə əmə jıqomon əncə. Isə jıqo reçə bə reçə dəbəçinemon. Ujnən bırz. Ujnən ku. Im suyə moy tolışi ən dırıst çə ğədimə hardonədəy. Şımə zındəyon. Tolışi moyış, i tonış dıyo bə, i tonış ru bə tolışi. Moyışon həmişə qətə, əyo suyəşon kardə xımbon dılədə. Sə zəfəroni qədə jıqo ekardəmon, nəmək. Həmmə sə bəji bəqəni bəyəndı. Sə səkə ruyəniyən de ki jıqo nodəme co çımi səpe. Əy ov kardənimon sə səkə ruyəni. Ğəndiyən jıqo kardəmon. Ha. Çımi səpe lozime az ovım qılvoniyə, qılov ekarde. Həmmə curə kulinaron votdən, əmənən ıştə yolon komon vində ki, bəpe tatov ekəy. Bırziyən de tatovi bışışti. Çəy səpe tatov bəpe ekəy. Yəni əçəy təm cocurə bedə, çok bedə. Isə otəşımon sənoy, otəş bəpe qədə otəş bıbu. Sə bəşmə nişo bəkəm, çok qədə otəş bəpe bıbu. Qədə otəşi səpe əmə ıştə kuə polo nodəmon. Əçəy ğəzəni ayvonə nodəmon. Çəş kardəmon. Dı vəmi, dı qədə otəşi ım kuə polo qədə-qədə əyo bıbu. Bırz ovış bəştə peçıni. Diyə bəkamon sə bəy, ovi bəştə peçıni. Əy bəjəmon bəyəndı, polo bəjəmon bəyəndı. Ha, iyən isə söhbət bıkəmon çı moy həxədə. Im moy ki çocurə xoş rumedə. Yəni odəm məsə ruyəndə sı kardə, odəm məsə qılvondə. Az vindəme naku çəmə inon, çəmə naku moynon əy dəğətin bə livə, qıləy livə peətin. İncilə livə və incilə livə peəpıştin, ənəyn kiyə sə, ya bə təni dılə, ənəyn zeveli dılə, tatə zeveli dılə, əyo əy əpatin. Isə bə polo diyə karde vaxte. Peyətdəmon kəfkir. Mı çuyə keçəm ve pidə, de çuyə keçə bəyəndım jen kardım. Bəyəndı jəydəm. Ha, bırzi ovış bəştə peçiniyə. Mı qədə bəyəndı jəy lazıme. Yəni ruən, yo zəfəron. Həmmə bəyəndı bıqınon. Ha. Ujnən əçəy ayvonə nodəmon, oçako ayvonə nodəmon. Ujnən jıqo qədə otəşisə oqətdəmon, ənədə ki, əçəy bırzən, əçəy bırzən, əçəy kuən hozzo be. Ha, çəmə kuyə polomon hozzo be. Səy ebəkamon bə nimçə. Hozzo. Suyə moymonən jıqo sı kardə ruənədə. Hozzo.